So, hallo, schaut mal, das hier ist eine Kermesbeere. Das ist kein einheimisches Gewächs. Das kommt aus Nordamerika und ist aber bei uns in Europa schon lange bekannt. Bei Weinen, die keine so eine dunkle Farbe haben, hat man da früher mit dem Saft der Kermesbeere nachgeholfen und gefärbt. Jetzt hat man das nicht mehr notwendig. Wir haben ja hier alle möglichen Cabernet-Sorten. Die Pflanze ist so ein kleines bissel giftig, deswegen kommt es bei volksmedizinischen Anwendungen immer wieder zu Vergiftungsfällen. Nicht selber probieren. Ja, als homöopathisches Mittel ist es bekannt, aber bitte immer zum Fachmann. So viel für heute. Bis dann. Tschüss. Hey Leut, hat's euch gfalla? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes bota.